Nambegipa, ka·sinbegipa an·tamna dingtangmancha salgini Pako jokatba Gitel Jisu Kristoko lak lak mitela. Una rasong mitelani jringjrotni jringjrotna ong·bachina anga bi·a mol·mola. Indake ia somaio nambegipa, ia ka·sinbegipa an·tamo dingtangmancha Isolni watatgimin niam kattarangko maikai watatachim uako watatskana sienga. Na·simang ia videoko nisobo aro sakantina namgipa ian pattiani ong·chongmotgen ine bebe ra·a. Indake an·chingni janggi tangani salrango da·alo kan·dikbegipa salrang ong·enga. Maina da·alo Abraham, Isak, Jakobna ku·rachakgimin niam kattarangko chu·sokatna siongjok. Uni gimin da·alo an·chingara namgipa bibio on·kange tarie dongsona nanga. Indake ian sakantina, knasoenggipa sakantina bang·bea pattirang ong·china anga Gitel Jisuni bimungo bi·a aro mol·mola. Indake iako watatna an·ching kan·dike salgini Pao jokatba Gitel Jisu Kristoo bi·e ra·chengna. Salgini Apa rasongarigipa, nambegipa, ka·sinbegipa an·tamna lak lak salgi Apa nang·ko mitela. Je ia somaio pilakna skang chingni janggi ka·tong gisik bil-jak cholon bewalrangko, ska aro namnika, ia nokdangko, mondoliko, songsalko Jehovani jakon pakwata. Re·mikkanganio Jehovan skang skang dilchina, ja·manchi salgini Pa·an rakkigipa ong·china. Indake ia somaio dingtangmancha namnikbea salgini Pako jokatba Gitel Jisu Kristoko ia watatna segipa nama kattaona anga rimchaksoa aro namgipa uan pattianiko on·china. Indake Gitel Jisuni bimungo ia videoko watatna bi·a. Amen. Indake namgipa an·chingna ka·sae pattigimin nama kattani gamchatanirangko an·ching skie ra·angna. Maina ia an·chingna Baibilni segimin nama kattarangko an·ching ong·gramaigipa dakatna nangja. Gamchatgipa an·chingna pattiani niam katta songgigrikani ong·chongmota. Uko an·ching ramramai dakode, skatang dakode, an·ching Isolni bebiona chu·sokgipa ong·na man·chongmotjawa. Uni gimin an·ching sakantian mikrake tarie dongsogiparang ong·na ine anga na·simangko mol·molata. Mati odhai 15 pod 17-oni 19-ona anga poraiatgen. Indake an·chingna Jisuni mikrakate donanggimin kattarang. Da·ode an·chingde aganenga: Niamkode nangjajok, maina Jisu Kristo niamko manina man·jan sichakaha. Uni gimin bebe ra·aibo ine aganenga. Bebe ra·a mai dakako bebe ra·a minga? Gitel Jisuo bebe ra·na gita an·ching Gitel Jisuko an·tangni jokatba paltang dake ra·chakaha. Indiba Jisude badine aganskaenga, da·alo an·ching iako knae ra·na. Anga niamko aro katchinikgiparangni kattarangko gimatna re·baaha ine da·chanchi. Gimatna re·baja, indiba chu·sokatna. Maina bang·en beben anga na·simangna agana. A·a aro salgi gimajana kingking pilakan ong·jaskal niamoni on·ti mintiba gimajawa. Uni gimin je mande ia ge·etanirangni giseponi chonbatgipa mingsako pe·gen aro manderangna uandake skigen, uko salgini songnoko chonbatgipa ingen. Indiba je mande uarangko manigen aro skigen, uko salgini songnoko dal·gipa ingen. Ia Mati odhai 5 pod 17-oni 19-ona an·ching poraiataha. Indake aro unbaksana Isolni an·chingna donanggimin niam kattarangko an·ching namen tarina nangenga. Da·alo an·chingna Rom odhai 2-oba an·chingna namen mikrakataniko an·chingna donangaha. Uni gimin an·ching ia pilak niamni gamchatgipa sakkirangko gimatna man·ja aro dingtangatna man·ja. Uni gimin da·alo an·chingna Rom odhai 2 pod 12 aro 13-ko poraiatna. Maina badita mande niamgri pap ka·aha, uamang niamgri gimaba gimagen. Aro badita mande niamo pap ka·aha, uamang niamchi bichal ka·ako man·gen. Maina niamko knagiparangde Isolni mikkango toromi ong·ja, indiba niamko manigiparangko toromi ingen. Da·alo an·chingna namgipa ian sakki. Da·alo an·chingde niamko nangjajok ine aganenga. Indiba iano Baibilode an·chingna niamni ge·etanirangko manichina, ge·etanirangko ja·rikchina ine an·chingna skiskaenga. Niamko bon·atjaha ine mesokna gita Mati odhai 5 pod 17, 19 aro niamko pe·jana gita mikrakatani Rom odhai 2 pod 12, 13-ko an·chingna mikrakatenga. Indide da·alo an·chingna namgipa ian sakkirang ong·chongmotani, maina Isol namen ia niamni kattani gamchatanirangko rakkie janggi jokchina gita an·chingna mikrakataniko on·enga. Uni gimin anga da·o na·simangna Isolni watatgimin kattarangko watatskagnok. Uni gimin na·simang chakchike nisobo, na·simang bebe ra·oba, bebe ra·jaoba, na·simang chakchike angni watatgipa kattarangko nisobo. Jedakode na·simang ja·mano sakki ong·gen. Uni gimin ia Gitel Isol agana, rajani depanterangko rimbabo, ine Jehoba agana. Nibo, rajani depanterangko rimbana nanggnokna. Ua maina a·gilsako an·chingara Isolni depanterang demechikrang ong·a. Isolni niam ge·etanirangko ja·rikode na·a depante ong·aha. Maina uarangko chakkol inja, agate inja, uni gimin depante demechikrang ine chancha. Uni gimin an·ching namgipa Isolni depanterang demechikrang ong·e, da·alo an·ching okamako man·engjok. Uni gimin da·alo an·chingko Isolona rimbachina, an·chingni dal·gipa rajarangni raja, gitelrangni Gitel, Gitelona rimbachina gita an·chingko aganengjok. Uni gimin a·gilsakoniko an·ching rimongkatna nanggen, ia Babilononiko. Indake Gitel Isol agana, salgini songnokde nang·ni jakosane, darangni jakoba ong·jane, ine Gitel Jisu Kristo agana. Nibo, darangni jakoba ong·jana. Maina Isolni niam kattako an·ching ja·rikna nanggen. Aro Isolni niam katta gitasan mangmang an·ching Daud gita janggi tangna nanggen. Indakesa an·chingara da·alo Isolni songnokko an·ching kange ra·na man·gen. Beben anga ka·donga, Isolni songnok angni jakon ong·chongmota. Uni gimin maina anga niamni gamchatgipa sakkirangko namnika. Aro uko manina, ge·etanirangko ja·rikna, ge·etanirang gita tarina gita Isolni angna mikrakatahani gimin anga sandie uko namplate niaha. Unon Isolni ka·saani batrorobaaha. Aro angna namgipa sakkirangko on·roroaha. Skianiko on·aha aro salgini kobor kattarangko watatroroaha. Da·alo walantio angna watatgipa Isolni kattarangko anga na·simangna watatskaenga. Iako watatna gita Jisu Isolan ku·rachakaha. Anga nang·na sa·greko watatengane, jedakode nang·na sakki on·na man·gen, ine mingna. Maina Jisuara Isolara angna Isolni Jisuni kattarangko watatskaenga. Uko sa·grerang ra·baengana. Uni gimin iakosa, angna aganakosa na·simangna aganskaenga. Na·simang bebe ra·bo, Gitel Isol agana, salgini songnokde, maina Gitel Jisu Kristonisa ine agana. Maina Gitel Jisu Kristonisa ia salgini songnokde. Indiba uko an·chingnaba da·alo on·paengjok. Maina Isol Jisuni songnokko da·alo an·chingnaba Jisu Isolan on·paengjok. Jedakode mande baksa, Isol baksa dongrime janggi tangna man·gen, aro Isolni dedrang manderang ong·e an·ching janggi tangna man·gen. Indake an·chingna namgipa ia patianirangko an·chingna on·engjok. Gitel Isol agana, salgide nang·ni jakosa re·baengane, ine Jehoba agana. Nibo, Jisu maikai aganaha. Na·simang kakket aro bebeo dakode, salgini songnokde na·simangon ong·a, ine agana. Uni gimin angaba bebe ra·a, maina kakket aro bebe dakode, nang·ni angni jakon Isolni songnokde ong·a. Maina ua nang·ni jakon re·bagen, angni jakon re·bagen. Darangni jako ong·jawa. Indiba an·chingan Isolni niamna bamjaode, Isolni ge·etanirangko ja·rikjaode, an·chingona maikai Isolni songnok re·bagen, re·bajawa, ine ma·sipabo. Indake Gitel Isol agana, ukil saksa gita anga nang·na sa·greko watatahane, ine Gitel Jisu Kristo agana. Nibo, angna aganchakna gita, ukil saksa gita Isolan, Jisuan sa·greko watatahana. Ua angni gimin aganchakgen aro agangen, uko angaba a·gilsak gimikna watatskagen, u·iatskagen. Uni gimin an·ching namgipa ia kattarangko an·ching rakkibo aro namplatbo aro tarie dongsona gita jotton ka·pabo, an·tangtangni janggiko Isolni ka·sae patigimin songnokko an·ching maikai apsan nangrime man·rikgen, uko chanchipabo. Gitel Isol agana, jokna gita chol ge·sa, ge·sasan ine Jehoba agana. Nibo jokna gitade chol ge·sasanna. Maichi, Isolni niam kattachisa an·ching jokna gita man·chongmotgen. Uni gimin an·chingni dingtang dingtang skatang dakachi, skatang Isolni niamgri, Isolni kattagri, bebe ra·a ine aganachi, an·ching maming saloba salgini songnokko man·rikjawa. Uni gimin Isolni niam kattachisa bichal ka·na gita Baibel gimikon sesoaha. An·chingni ku·chil mangmangchi Isolni Jisuni bimingko mingani gimin an·chingko jokatna man·ja. Indiba bebe ra·giparangna niam aro katta donga. Ia niam katta baksa an·ching bebe ra·aisa an·ching jokatako man·chongmotgen. Indake Gitel Isol agana, salgi aro a·gilsakni darang bilkon nang·na on·tokaha. Indiba na·simang niamgri mandeko jokatna bil dongja, ine Gitel Jisu Kristo agana, nibo. Maina an·chingna jokatna gita bil donga. Maina Isolan, Jisuan an·chingko jokatna gita bil donga. Indiba maichi, Isolni niamchisa jokatgen an·chingko. Maina an·ching niamko ja·rikjaode, niamko ge·etanirangko rakkijaode, an·ching maming dakeba Isolni jokataniko, Jisuni ra·chakaniko man·jawa. Gitel Isol agana, da·ode Seven Day ong·aha. Maina chu·gimik songgirikani niamko namplataha, ine Jehoba agana. Nibo, ramramai Seven Day ong·na man·janane. Maina Isolni niam katta gita tik tak namplatosa Seven Day ine agana man·genna. Nibo Isolni niam gita, Isolni katta gita manigija Seven Day-ni bimingko ra·aiode, maming saloba Seven Day ong·na man·jana. Angna changgni ong·jok. Maikai Seven Day ine agana man·a? Isolni niam kattako tik tak namplate tarisa Seven Day ine agana man·a, ine agana. Da·ode chu·gimik anga Isolni niam kattako namplataha, da·ode na·a Seven Day ong·aha, ine aganenga. Uni gimin, Seven Day ingipade Isolni niam kattako chu·gimik tik tak namplatgipakon Seven Day ine aganana. Uni gimin, na·simang da·ode ma·signok ine anga bebe ra·a. Seven Day-ni aro Reformation-koba jegala skango. Reformation, maikai Reformation ong·na man·a? Isolni niam kattako namplatgija, ja·rikgija, tarigija Reformation ong·ama, ine agana. Reformation ong·ja, ine agana. Indiba na·asa Reformation ine agana ikoba. Maina Isolni niam katta gita tarisa, na·a bebe ra·aisa Reformation ine agana man·ana. Uni gimin, na·simangba iako chanchinibo aro tarinibo. Ja·manode na·simang ja·man chakchongmotgen. Indake anga na·simangna je jeko Isol uiata, uko parake on·atenga, na·simangna donnugija. Ian na·simangna patian ong·china. Anga Gitel Jisuni bimingo bi·a aro mol·mola. Indake an·ching gisik gnang ong·e tarie dongsojoktokna. Gitel Isol agana, anga nang·na katchi nike agangen, Jisuni watatgipa sa·gre aganaha, nibo. Ia Jisuni watatgipa sa·gresa angna aganenga, anga nang·na katchi nike agangen, ine agana. Oe, Jisuni watatgipa sa·gresa angna aganengana. Uko anga na·simangna watatskaenga. Ia kattarangko knaode na·simang bang·en nisobo aro na·simangna patian ong·chongmotgen. Na·simang iako da·alo bebe ra·jaode an·tangtangkon ja·mano duk gnang chanchiaona sokatgen. Na·simang am·gen indiba man·jawa, sandigen indiba man·jawa. Indakgipa bebegipa, Isolni watatgipa kattarangko na·simang am·oba, sandioba man·jawa ja·manode. Salaramoni saliramona, salgipengoni salgroona am·rorogen. Indiba Isolni nama kattako man·jawa. Uni gimin da·alo na·simangna Isol Jisuan ka·sae patienga, on·enga, chol somoirangko on·kuenga, na·simang da·alo ta·rake namplate dongsona gita an·tangtangko on·kangbo, jegalari chonnikari dongainabe. Indiba na·simang Isolni niam kattako bebe ong·chongmota, angna ka·saani giminsa Isol songgirikaniko Abraham, Isak, Jakobna on·aha, aro Daud baksa songgirikaniko dakaha, aro watatarang baksaba namgipa ku·monggrikaniko aro namgipa bebe ong·aniko watata mondoliko rike dongsochina watataha, ine na·simang ma·sipabo. Sakantina bang·bea Gitel Jisuni patirang ong·china. Haleluya, amen, haleluya.